Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын чулӧтчисӧ мероприятиеэз, кӧдна помалісӧ коми-пермяцкӧй кывлӧн лунлӧ козьналӧм акция. Ны вылӧ ветліс менам коллега Надежда Кривощёкова. «Горав, коми кыв!» нима гала-концерт, кӧдаын выступитісӧ «Ловья говк» нима лыддьӧтіссезлӧн конкурсын вермиссез, а сідзжӧ тӧдчана округись сьыліссез, пуктіс медбӧрья пас коми-пермяцкӧй кывлӧ козьналӧм декада сьӧрті, а сідзжӧ отметитіс округлісь чужан лун. Талун миян округлӧн чужан лун. Сійӧн быдӧннытлӧ вежалунала эта луннас, кӧсъя быдӧннытлӧ, мед кольччитӧ округлӧн му вылын, сійӧ донтны, сійӧ паськӧтны, сійӧ зорӧтны, и мед быдӧс миян вӧлі бур, лайкыт, бытшӧм, асланыт семьяэзын быдӧс бур. Февраль 15 лунсянь округын чулӧтчисӧ быдкодь мероприятиеэз. Ны коласӧ пырисӧ «Тӧдіссез» нима фильмлӧн премьера, карись улицаэз вылын акция «Баитам комиӧн», лыддьӧтіссез коласын межмуниципальнӧй конкурс «Ловья говк». Ме висьтася, если позьӧ, только кывзы, эн сунав. Тӧда, эм миян колхозын Акулина Бразгина. Инька том, здоровӧй, крепыт, сылӧн шукра кодь кад. Но колхознӧй уджӧ петны пыр сійӧс кыскӧ кад. Медбӧрья мероприятиеӧн вӧлі «День родного языка» нима нёльӧт педагогическӧй форум. Форум вылӧ чукӧртчывлісӧ образовательнӧй учреждениеэзісь юраліссез, методическӧй чукӧррезісь представителлез, велӧтіссез да студенттэз. Ӧксьӧммез сёрнитісӧ чужан кыв велӧтӧм йылісь, торйӧтчисӧ уджись опытӧн, мыччалісӧ уроккезлісь да внекласснӧй мероприятиеэзісь презентацияэз. Форумыс чулаліс, ме лыддя, ӧддьӧн бытшӧма, вылын планка, вылын балл, ыджыт балл позьӧ сувтӧтны. Быд велӧтісьыс лӧсьӧтіс ассис мыччавны, мый сылӧн вӧлі, мый сылӧн, кытшӧм наработкаэз кольччисӧ, мый петкӧтіс эта декада вылӧ. И презентационнӧй площадкаэз вылын талун вӧлі мый видзӧтны. Кык неделя кыссисӧ коми-пермяцкӧй кывлӧ козьналӧм мероприятиеэз. Отирлӧ позис ещӧ ӧтпырись тӧдны, мый коми-пермяцкӧй кыв да культура ассяма, дона, и сійӧ колӧ одзлань зорӧтны да берегитны. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь, расын оссис магазин, магазинын зіэз вӧзйӧны пимиэз. Кинлӧн тӧвнас кынмӧ кок, татчӧ лок, татчӧ лок, сетам, сетам сылӧ ми бур пими, виль пими. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, «Вести Кудымкар».